Tiyoxh ti' teyet yamanb'an nantaj wixhix chiyab'en wilenoq' ti'an, to tzal tato ni'an Juan, haw tato chaq' Juan q'inal ak'o te' yeya, to komaxh sik'ib'al ya'taj, chito chexhhej ilo paxoj. Kan chintzotel teyet ti'an, xixhsab'i ni'an ti'an, ay ni'an ku ti'an, naj xin jalanino hunxa ik'ti' ti' yinh nixhte' munil komam. Chonh ilni ti' ma anhi yek'b'al yib'anh q'inal hu, yet matit tiempo tu' jalni haxka ma hun q'ahan tz'unub' ti', ha' kaw makonhlotzen tij an, yet makonhtit kohan haka' na te' sajchi ti' la. Te' sajchi ti' kaw ya'taj te'. Yaja' majab' yute xin te' ch'ech hu, komelyu chaq' paxoj. Ha' chonhlotzeni, ha' chonhq'aptzeni. Yet chikotz'unu na te' matza ti', chikotz'unu te' yet te' akab' hab'il, oxeb' hab'il, ta nimejxa te' chijanoj yet te' oxeb' hab'il, kat xin jilo yinh te', kat joko komunlaho te'. Yaja' b'ab'el kohamni te', shamb'anil te' tu' kaw ya'taj, kaw ay stx'ixal te', ay stx'ixal te' sti', ay stx'ixal te' swi'. Kaw ch'aypaxkano te' sat tx'otx'. Ha'onh chonhto yalanh te', chikohamni te'. Yaj chikohampaxkano te' nixhte' ayk'o tu' yich te', komo ch'oko paxo te' hu. Bueno, chijaq' paxo machaj te' xin, tato ch'oko te' yinh munil. Ta ayxa xaj te' chijila, kat xin joko kok'upno te'. Yaj ta ay ha', tinhan yeb'al chijayto te', komo ya'taj. Ta ay ha', tinhan yeb'al chijayto te', joko munlah yinh te', chikok'upu te'. Lahwi yelto te', no te' kok'upni, kat joko paxo kojosno stx'ixal te', chikojoselto, chikopahni te' kaw stx'ixal swi'. Kat yelo tote' xin, lahwi tika kaw yaq'yo kano te' hu xin, kat joko kob'elno paxo te' xin, tz'apni te' b'ay tz'onhyob'al sti' ha' pam b'ay chonhmunlah. Bueno, tenanxa te' xin, kat japno yinh te' xin, kat joko kopohno te'. To ay stz'onhyob'alil, tz'onhan onh chikopohni te'. Ay hune' te' xanb'il hu, b'ab'elal ay no' b'aj, ha' no' b'aj tu' kaw chikowatx'ekan no' yet kaw b'ab'elal, kaw ji' swi' no', to haka' ji' sti' kuchilu, yuxin sa'an xin yelnato te' hu. Ta kochukil, ton lahwi ti' yelo to te' swi' hu, kat joko paxo kopohno te' swi'. Yaj ta ay mak, ay hunu ni'an unin chipohni te' swi' xin la, kaw k'ulch'an ch'elto te', ch'elto swi' te', ch'elto te', ch'elnato swi' te'. Bueno, to te' sti' pam xin, lahan sto te' sti' pam xin, kat koxewo, kat kotutz'i kano. Kat xin yayo kanto te' yula', yaj kaw how te', kaw how te', kaw how te'. Yaj te' ch'ech hu hiponh ti' amin, maja' obligar kob'a yinh, komam maja' obligar komunla yinh te' ch'ech tu'. Ha' ka mab'alanh, hachlotzeni, hachq'aptzeni, ha' chane ek'o yib'anh q'inal hu. Maxhto paxo stohol, ami 4 centavo yinh libra maka 5 centavo. Ay mak chani, ay hune' ya' xkamikan ti' kaw chulkan ey ti' loq'o sajchi. Asi' nhak'ul, asi' k'am at loq'oj. Yaja' chawa' wet 8, xhi ya' tet, chawa' wet 8 chiwi' an, xhi ya'. Yuxin mayijkano ya' 8, chul ya' 8 xhi ya', 8 yute ya', haxka akto sloq'ni ya'. Haxka wal te' k'ul xin, watx'eb'il te', nan chielo to te' k'ul. Ha' te' ay na paxo ni'an stohol te'. Te' chijal noq'al tu' la, ay noq'al te' xin, ha' q'ojb'il paxo yinh tu', yajto kaw lahan ay stohol, parejo tonahi. Nahi ay komelyu yinh hune' xahaw, kab' xahaw, ayxa na paxayto te' yula', o ta ma, xaj te' la, jokxa na paxo yinh te', aynhetik'a nixhte' komelyu. Ha' xin chane ek'o yib'anh q'inal hu. Akto yet te' sajchi tu' chikotz'unu te' yinh tu', haka' oxeb' hab'il ka, nahtil chikohama te', yinh kaw chonh xin te' tu', komo ayo te' sat tx'otx'. Yaja' majipb'ikanelo anma tet te' xin, jipxa anma tet te' la. Ay te' sajchi, ay to te' matza xolb'al yoj te'. Yajton te' matza tu' ay paxo stx'ixal te'. Yajton, yajton kaw yet ti' anma, yuxan saq'al smunla heb' komam yinh kokonhob' te', akto smunlan te' sajchi tu' heb' payxa tu'. Bueno, i chaj te' xin la, chaj te' te' yula', tonh tojila yinh kab' semana yayto te' yula' la, kat koto jino paxokan te'. Ya'tajtik'a paxoj ta nahat ay la ha' nimej ha' la, ay chikotx'aha te', tonhe chijaj te' yul pam, kat kolano jelo te', kat kolano jelo te', kat xin yah te', kat yoko te' jichinh, kat koto paxoj, kat kotopax sti' ha' niman ha' tu'. Ha' tu' chonhto kochaka' te', chikotx'ah te', kat tx'ahelto stelaj, joko komaq'no te', to watx'eb'il komaq'b'al. Watx'eb'il komaq'b'al tu', jih te', ha' te' jih tu' ha' te' chiten paxo smunlaho yinh te', ma txon tzet te'al te' chitx'aq'ni paxo te' hu. Yuxin ch'en ch'en k'ul ha' tu' chikotx'ak te'. Yuxin lahwi ta kaw komaq'nhe tanh te' xin, kat kotx'ahno jel te' yula', kat kotx'ahno. Ta mawatx'i xin la, kat yah te'. Bueno, lahwi tu' xin la, kat kolokb'anoj, chijakanh xin la, kat kolokb'anoj. Komo na txon te' lah pan. Chu ay paxo nhab' la, machi tajo te', machi hanh oj te'. Ay k'ik' eko ha' yinh te', kat jihno te'. Yaj yet tajan xin la, chitit elni anma yinh te', kat jihno ti' te'. Bueno, lahwi tayo te', ta matxa mataj te', ay paxo kotanhb'a ayonh. Yaj paxo stanhe te', kat sle eko te'. Tato ha' tu' xin, kat jino paxo te'. Taxa tu' chijila, kat joko komal te'. Ta ni yo tan te' ko xa ti' achijaq' komalen te' yinh huno sq'ejb'alil. Hasta ka ay te' hunu quintal xin, hun ay ti' achijaq' komalen paxo te'. Kat yoko te' melyu ak'ul, tato ha' ti' chihul heb' naj Chamula yi'a'to te'. Hank'a paxo heb' naj chiloq'ni paxo, hank'a heb' naj. Mach hunilxa tu' Xhnab'ul. O hank'a tu' chito te'. Ha' tu' ma'ok scooperativahil te'. Ta machito te', chiq'inxi kat koto jano te' hata' San Andrés. O ay ya' kab'elan chiya' quintal, kat te' ya' yapni ya' San Andrés. O watx' tu' kaw ne ton te', chikotxonhnhe na kaw te' ne. Hak tu' ye te' sajchi tu', akto ni'an sya'tajil te' sajchi tu', nahtil ti' am chikomunla ti'nanh ku la ya'. Ton chikam kowi' yinh te', chikam kowi' yinh te', haxka tzet yuto ha' kaw haka' mine yek'o yinh koq'inal jalni. Paxo te' paxo stz'unb'anil te', matonhe komon chikotz'un te'. Yinh lanhan yah ix xahaw, kat stz'unlax te' sajchi tu'. Yinh lanhan yah ix xahaw kat stz'unlax te'. Haktik'a tu' xin chu kok'upni te'. Lanhan yah xahaw kat k'uplaxo te', yuxin chaq' te' sq'inal, chaq' te' nahtil chikoq'ana te'.